Из которых 130 активистов. Низкий поклон, крепкого здоровья вам, жители сёл нашего района. Приветствую вас, жители села Арсеньево. Село Верхний Нерген является малой родиной знаменитого писателя Григория Ходжера. Славится село и... Ежегодно успешно выступают за сборную команду района в чемпионате и первенстве. В селе создано территориальное общественное самоуправление «Селяне». Джари. Все селяне развиваются, и традиции своих предков помнят и чтут. Фольклорный ансамбль «Мангбо найни» и народный театральный коллектив «Чебукляндия». В колонне находятся представители детского дома номер 37, полустандарт, и других учреждений. Сельское поселение Нанайского муниципального района образовано в 1913 году. В учреждениях обучается более 3000 детей. Дополнительным образованием охвачено 775 ребят. Сегодня коллектив работников системы образования насчитывает 731 человек, в том числе 268 педагогических работников. И отвагу, где добро и правда верный свет берегут. Равнодушно не пройдёт. Написать режим был. Всё, говорит. Нет, убираем. Морс брусничный есть? Нет. Этот морс не хватает? Нож есть? Рыбные котлеты, я же ложила их. Люда, где твои рыбные котлеты? Гости дорогие, подходите, проходите. В Долин мы приехали. Праздник наш настал. Видим вновь друзей своих. Рады всей душой. Скоро вас мы угостим. Ну а пока за мною. Пойдёмте. Хоними хай кури, ог кадеси, ог сачаби, хоними киори, аг десипи, аг десипи. Давай. Доброй ночи! Эй аняду буэ бачихапу Лариса Дьяковна, Синдадиади дичини, эйду нёани хопани гэсэ дичичи, а тотара тэни буэ балана пулсихэпу, димачихапу Лариса Дьяковначи. Нёани эси агданаси. Ми бачилахамби сунди-дэ. Агдахамби. Эси тэни нёани гусэрини. Суэ пулсихэмбэсу Синда барони, Муху барони туту сарамби. Улэн бичини-дэ. Агдахасу, нанайди хисангоха. Хони улэн бичини. Да. И таванкидиа? Туту я тухам была, Лариса, бачка. Тая, таванкидиа, да? Нанай хэсэсэлни эмуту мэнэ-мэнэ агбинди, мэпи дили доя, да. Туй бин гоа, да. И мурчилухэм гоа, да. Тэде, унди. Тэй хэсэ энинди, аминди агбинди. Хали тэй хадуани бичин гоа, тэй саха, сари бичин гоа тэй хэсэвэ, да? А эси тэни мэнэ агбиндини. Нанайди ундэсиси эмуту элигой гоа, да? И тэни сагойчим, тэни элси гой. Сагокман дой, сакани. Гэ, хони улэн суэ, суэ пулсихэсу. Ми туту сун баросу звонилагой мурчихэм гоа, да, но там, да, ми телефон баня чейсая. Суэ там холон-холон ся. Ну, улэн пулсихэни. Улэн. Гэ. Лариса Дьяковна, баниха. Гэ. Гэ. А ми тэни эси сикун халата олбинким. А, сикумбэ? Эй, эй би эси, эй-дэ ми ангохамби, а тэни чин сикун халата. Ичэури? Ичэундусу. Ичэундусу. Ансамбль «Сиун». Хореографическая композиция «Миф о создании Земли». Усо синдая-ну? Аба, нучику. Нучилэ би, нучилэ би. Гэ, тотара си эйвэ ачори гэлини, эйвэ ачори гэлини тэни. Тотапи-да. Тотапи-да? Ага, тотапи-да. А сэнгэ, да. Ну, ладно. Ая. Манга эй туй би илга ангори. Мангани. Оздоч. Манга. Чо, тэтулэми ая? Ну, идзачи. Эйвэ ачогоми ая тэни. Амба додала, дзукан тидая. Ой. Токондоани, токондоани. Гэ, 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 гэ. Да. Ой, гучкули. Во весь рост только. Бачигоапу, Тамара Макаровна. Бачигоапу. Ми сарии, суэ Найхиндиа. Найхиндиа. Найхинду тул-тул балдихасу? Да. А хайду дёбохасу? Больницаду. А, больницаду? Ой. А хайди, медсестра? Медсестра. Тул-тул? Ага. Нучи гурунсэлбэ, даи гурунсэлбэ окчичихасу? Не, и там, и там. А, таду, таду. Да, да, да. Таду, таду дёбохасу. А суэ гэрбусу уй? Людмила. Людмила. А тэй аминсу уй? Ми амин Киле Айда. Айда? Да. А, Людмила Айдавна? Нет, у меня, ми халаи Киле. А, и? Амимби нанай хэсэни, ой, лоча хэсэни, лоча гэрбуни Иван. А, Иван. А нанайди Айда? Нанай Айда. А суэ хаяди дичису? Ми Комсомольскадиади. А, Комсомольска. Таду тул-тул балдису? Нет. Аба? Ми Джуенду балдихам. А, Джуенду балдихасу? Да. А гойдами балдихасу таду? Да. А и? 13 сэ бичи минду, Жуенду бичипу. А там таванкиди ми Нижний Халбы тачиочинахам. А таду интернат бичи? Да. Интернат бичи. Да, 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 интернат. Ну, тутапи ми Жуенчи не вернулась. А тутапи дёбондахасу? Ну да, завод Ленинского комсомола ты была. А, заводачи? Да. А училищеду, а чё это? Нет, я, аба. Заводачи? Завода, завода. Заводачи. Хайва тахасу заводаду? Сварщиком. А, сварщиком. Эрдэнгэ, эрдэнгэ, сварщик. Ага. Дуичи, дуичи разряд. А тэй даи сэлэмэ огдава ангохасу? Конечно. Гойдами дёбохасу заводаду? 30 сэ. 30 сэ. Эси-тэ Комсомольскаду балдису? Да. А хайва тайсу Комсомольскаду? Пенсионер. А, дача, тутапи хаоси пулсису, хайва тарису? Дудусэ. А, дудусэ. Хоангоа, помидор, морковка. Кым, кым? И кокус олба. Капуст? Каку, каку. Каку? Да. А, каку, а он дахди. Чицака. Чицака, унди чицака, а сун каку. Каку, даже Жуенка ундини каку. Жуенка? Да. Каку. Тамара Макаровна, а Найхинду хони ундичи тэй каку? Чицака? Чицака. Чицака. А буэ, ми Дададу балди, буэ чицака ундипу. Каку. Уси долинчи хамидичсу. Най выступалайвани ичэндэсу. Да, анява, анява. Ми пиктэи эйду будет петь, ага. Дярини? Дярини. Ню, тыптырин, тыптыри, но тыптырыс, дярини. А, дярини мы. Комсомольска хай ансамбльни гэрбуни? Нет. Нет, нет. Забыла я. А, онбохасу? Чё-то с Хосикта связано. Айсин Хосикта, по-моему. А, Айсин Хосикта. Не поняла. А хайва сиахасу эйду? А, кусал бы. Хайва депчису? Ой, сун нанайскую кухню. А, кухня, ойвани. Ду, нерги. Тала. Талава сиахасу? Конечно. А Тамара Макаровна, суэ хайва сиахасу? Дэрбитун, бода. Бода? А хай бода, а, дэрбитун. Хай бодавани улэсису? Цапади? Цапала, да, я. А хай бода я. А, улы. Чула. Ну, мы вот видим стол. Подожди, как же? Данка, данка, синданка бичи. Во, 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 синданка? Да, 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 да. Чула бичи. А, тала-да бичи. Хайди, хайди тала бичи? Кэчи. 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 А, амта? Амта. Амта, буйгу. Да. Кэчи тул-тул буйгу тани. Конечно. А суэ адимба эйду эчиэ барасу, адимба? Холто. Холто бичи адин. Дорогие друзья, наш праздник продолжается. Комсомольскаду бини туй тамача аня, нанайди. Ми хони саори, биэ тэни. Но у меня дача, я всё время там. Таду? Ага. Да. А, Тамара Макаровна, суэ тэй аня улэсилухэсу? Улэн. Улэн. Дяричи улэн. Улэн. Дяричи. Кыптаречи улэн. Ми хонго киродон илисямби, дучекэ деревянь досодямби, деринь нявамбя тонга сини, мин бивэ дучекэ дерендини. Дучекэ, хай миси сонгаси дучекэ, ойбаси херсиси дучекэ, минчи гусеру дучекэ. Дучекэ хонсимбе хори чори, нявамес хони ми охти чори. Дучекэ мангади эйтсун гора, кэсику иниси дидидера. Дучекэ, хай миси сонгойси дучекэ, ойбаси хатсиси дучекэ, минчи гусеру дучекэ. Бачигоапу. Бачигоапу. А суэ Долинду балдису? Долинду балдии. Сиахасу няӈга эйду? Аба, эчиэ сиара. Гэлэсису? Аба. Улэсилухэсу? Ну, хони, улэн дяричи. Танцеваличи-да. Нанай хэсэдиэни дярихачи, улэн дярихачи. А суэ сарису намока хэсэдиэни дяринсалба? Намока хэсэдиэни? Удэгейский хэсэдиэни дяринсалба сарису? Аба. Аба. Отоли. Эмун-дэ абани. А тачи отоли. Ага. А суэ няӈга дярису мэнэ? А? Суэ мэнэ няӈга дярису? Мэнэ няӈга дярии. Хамача дяринсалба сарису? Ну, лоча дярин дярии. А удэ хэсэвэни няӈга-няӈга отолии. Ая. Ксения, здравствуйте. Да? Ну, хай гусэрэурини? Анямба? Анямба? Ну, конечно. Аба, нанайди. Нанайди. Эси би аня-та, конечно, хай, эси би балди гурунду эрдэӈгэлэ бини гоа. А туй тами тани, аня, эй анява тэӈ балана, буэ нучидупуэ, най улэн хайва-да хэм, аняримари хайва-да хэм, хай, тэй концерталамари хайва-да хэм ичэундэй бичин гоа, хай дяри-да, хайри-да. Эси тэни кэтэ, кэтэ чава улэн эси би гурсэл улэн отолигоасичи гоа. Но бай дяри-да та хайри туй би. А так, конечно, ебэни гоа, но туй-дэ биэсини, но туй биэси-дэ ебэни гоа. Всё равно нанай хэсэвэни хайвами аяни гоа, хайва детский сададу уже, значит, дэруми аяни гоа, нанай хэсэвэни тачиочими. Но нучикукэндуэни, а эси тэни хэм лочама най осиха, нанайсал хэм лочама осиха. Лочади рагда гусэрэндумэри гоа. Отоли, а нанай хэсэвэ отолиаси. Это, конечно, хай, нучикукэндуэчи уже тачиочиори гэлини гоа садикаду. Садикаду уже тачиочиори гэлини. Раньше мы третий класс учили, да, последний год нанайский букварь выпустили. Бичини? А потом тот же год отменили. Гэ, ходиха, хай, нанай хэсэвэни тачиочими. Это я когда третий класс биду гоа. Ну, таваӈки-да нанай хэсэвэни школаду училори ходихачи гоа. Гэ, нанай хэсэвэ отолиаси, нучи гурун уй-дэ отолиаси, хэм лочама най осиха. Хонячи. Буэ нанайсал голони немножко, это, хаӈгисила тахачи гоа. Мэнэ хэсэи, мэнэ, это, мэнэ голои, балдихам голова хэм улэн хайори бичин, хайори, тачиочиори, нучи гурумбэ тачиочиори гэлэхэни гоа. Хэм тачиочимари, хо, уй хайва-да тачиочиаси. Эси тэни лочама хэм лоча хэсэдиэни рэгдэ отоли, гэ, туй осихани гоа. Нанай хэсэ хэм дёб ходиха. Но гусэрэндуми-дэ мутэси, отолиаси. Но эрдэӈгэсидэси. Нанай халатоани тэтурэ боала пулсирэ элади, хонячи тут. Наоборот, хайори гордынько, как бы по-русски говоря, гордиться, что мы не нанайцы, а хэдени. Не нанайцы. Это придуманное название. Най — это человек, а на — земля. Вместе соединили, нанайцы, добавили «цы». А тут вот. Хэдени? А так всё правильно надо говорить хэдени. Хэдени. Ага. Вот. Вот и старая бабушка-шаманка мне тоже говорила: мы, буэ хэдени. Ага. Не нанайцы. Ага. Но надо всё правильно называть, умбури гэлини гоа. А то нанайцы, это нанайцы придуманное слово. Ая, да. Если тугдэми. Тугдэлухэ? Тугдэлухэ. Ага. Ай.